Yambi awirinami, tambuahe tipa pa dia gaoni regbo ka ye ka degaturoni ka gia agi apai ani ka fura tipa paha areme re. Ani ka fura tipa pa bangua pai nga agu apai ani agia gia dedede kanisa yo, ri arata re, na bakpe yo, na gia agu agia akporo yo. Ani ka fura areme tipa gu banguaha nga ga pa kpikpi aboro, pa atoro, tadu mbisimo. Gi pai re mi dihe gbe kina rogo gu kitabu i ayambaha nga The Great Controversy, nga Sura al-Azim, bakere vura du ho dagba Mbori na Satana. Gu kitabu nga gu ti mi he rogoyo nga ga gu dawirani i ayamba rimo ri nga Ellen G. White, nga gu dee keke akitabu ki susi adee dunduko zegino. Nga akuti na akuti nga ga akitabu ri akekehe, na fura tipa apai ni dunguhe ni bakiakia, gu na fura tipa pa rogatise, gu na fura tipa pa raka rani, pa idapase, apai du ni na fura tipa paha. Oni bi gaoni regbo, oni ki gbatangaha, gbata ti kina ho gbua rogo online ri wege. Gu chapter nga mi bi na dia rogoyo nga ga Great Controversy re, bakere vura re, nga kapita 34, na fura tipa pa atoro, spiritualism. Mi du nga wirina roni Paul Jerome Dagoro yo, Bangbanda Paul. Ni ka ye ka saka agi apai re areme fu roni. Mi na zinahe fu roni nga, oni bingo gi video re ki da ti kina yangadaha, ki bingo agu awene apai ka du rogoyo, oni ki fu nga karagapai tipa paha, gaoni nyakasa tipa pa wa ka mi andu kindi kumbatayo na mbakada video gure tipa pa nyakasa rani rogo gaani idapase yo. Na ka si du nga airaira apai kina ho nga gu bi oni he, oni ki karaga nga pa karaga kutini, tipa mangaha nga boro na ndu kindi kina kumbatayo rogo iraira apai kindi te. Si ngbangba nga boro aria berani ki saki gani raka, apai kini ndu dunduko wenengai. Areme ani ka fura tipa pa ya mo ka gaani kangba aboro fura furani. Nga gu pa ani agiaha gia dedede, ono gu gene ani ka giaha ni rogoyo ti gu kura paparaha kia ti kia, ka si ngia mo gihe ro bambata regbo rogo gu ngbatunga gene nga gu mo ka giaha rogoyo areme, si ki ngba tiro, tadu si ki gbere tiro, ga karagapai nga ka du nga bawene pai ki susi. Ani na bihe areme nga ga Mbori aboro ima tunu ti Mbori ni kerehe, ima zutuka ku be bakitingbanga. Ani ima zutuka ku be bakitingbanga ni kerehe. Wa ani bihe a rogo gu raka rani nga Azande areme. Wa Gbudue kpi si ima manga agarã nga kama sa na ira na ue agarã. Kumu apai nga gu na wa manga ni iraira ha ki susi. Kina wo du wa Yesu aga ni ku ngbaturũ yo, dungu apai kono nga gu na kuru du ni iraira ha rogo gu idapase nga ga aKristiano. Ono ani abingo agu airaira pai re ni bangirani te, mbiko dungu aregbo ani asungonga ka gida ga Mbori pai, ka gida sangba Mbori, ka gida Ziazia Kekeapai, ka ngera ku rogoyo, ka wisigoho dedede te. Sidu, ani ka fura tipa pa atoro, i ayamba yo nga amaraika. Ani abi nga amaraika dunduko nga rimo i afuhe fu agu yo nga ga Mbori yo, na agu yo nga ga Satana yo. Ono yo na bayo dunduko nga amaraika. Ono awere ani ka bi pa nga Satana tini, i ki ba ko na gako amaraika ku sende no, rimoko na gako sunge nga gu ko anamangaha ari yo. Ti ama ari ati ru mo ki ya ma dia gako sunge beko, gako vacances ki du gbua awere ngbaturũ yo. Ani ka bihe nga ga amaraika sunge fu wiri aboro tini wenehe rogo Ziazia Kekeapai yo. Wa amaraika ka bi aboro, ka fura na aboro zegino, ka fura na Maria, ka fura na Yusufu, ka fura na Abarayama, ka fura na dungu aboro rogo Ziazia Kekeapai yo. I ni ye kini peke wene apangbanga nga gu Mbori aidaha tipa i inihe. Gayo asunge ni wenehe gbe. Ani ki bihe a nga gu tungusa apambori du areme, watadu gu apambori du areme, gu gbarigbarihe. Si na tungusa aboro ti rengo. Dungu apambori wa u na saka pa kpikpi aboro rogo kura gene yo, pa mbisimo, na agu akuraha berewe. Ani ima ino nga, ani afura tipa pa kpikpi aboro. Aboro, berã aboro ni gbe tipa pa mbisimo na agu apai re. Ono ani abihe nga rogo Ziazia Kekeapai nga mbisimo nga boro, mba nga soul. Rakiraki boro, anga mbisimo nga toro te. Pa sino apagano ima koda tiru na pa sino aKristiano areme. Ka ani gumba ka ino gini gu nga sino apagano, si sino aKristiano te, mbiko abangirani ima kiso ti gbanga regbo na rogo dungu agene ya. Agbigbita atoro du namanga apai, ka i ya i namangaha tipa ka batasa aboro. Ono amaraika ima du kina ho mbata fu aboro tona ka kpi ko. Ani abi wo Adamu na Awa aingi ni kuti Mbori. I adenzi yo rogo ati Edene, Mbori ki kedi maraika, nga ku maraika na basape, na kina we, ku kuru ngbadimo gu gene nga ga Edene, nga ka i rimi nga berewe koyo, ku Edene yo. Ya, bambiko i andu ka ri gu ngua nadu bebere ati yo, gu ngua nga ga unga, i ki ndu ka raka raka kindi ku mbatayo, na gbegberẽ mangimangi apai ni basa kindi. Sidu Mbori adenzi yo tini. Amaraika ima du kina ho mbata fu aboro tona ka kpi ko. Here du tie ani ka bi gupai nga Satana nandu sunge ka digiso gako apai, ka nanga rani rogo kpia kangba gaani aboro yo, nga Mbori du kidira. Aboro kini mere fuo sangba atoro. Amaraika ima du kina ho mbata fu kusi boro ku zegino. Ani ka bihe nga agbigbita amaraika nga agu yo nati, i na ome tiyo, nga gu Mbori ata dia nga beyo ya, ka i na kpia akpikpi yo. Niko ima raka tipa dungu a, tipa kuti agarã na ni, ima ino atita rani na atita tita rani na afugo yo. I na ome tiyo, nga gu rengbe yo, ka i na gaani aboro ku rogo gaani aberã na nanga rani. Sidu, nga gupai ka ani atinga kango ha areme ya, bambiko ani ima sona ku rogo agi apai re kini gene uru dunduko. Ani ka bihe nga batungusi apai natungusa agi apai re ri altare yo, na aba kpe yo. Tari gaani boro ni kpi re, ima ndu ku ngbangbaturũ yo, ni ima ndu ku rogo wene ba, ni nabi rani bi, ni nangba rago ani dudu, ni nambu rani ku rogo berã rago na mbugo. Ima ndu ku ngbangbaturũ yo ku kumba be gbia yo. Mi nasana nga he nga ka si du nga aboro nakpi kini ndu ku ngbangbaturũ yo, yo du Yesu ni. Yesu nika ye berewe tipa ada. I ta kpi te kini ndu kina fuo ko koyo. Ko nika karaga tiko berewe ku sene no tipa pa ada. Adu a ti rogo Yoane 14:1-3 nga Yesu nafura re ni tiko. Ka oni rungo nga kpotoroni yo ya, wa Yesu ape. Ka oni rungo nga kpotoroni yo ya. Oni idi pa Mbori, oni ki idi pa re a. Rogo ga Buba bambu dungu banye du yo. Ka si naadu nga wo ya, ka mi agumbaha furoni. Bambiko mi nandu ka mbakada ba furoni. Ka mi ndu ka mbakada ba furoni, mi aye berewe ki rogo roni fuo re, ho du mi ni, oni du a ho. Yesu ima pehe re tiko nga u nika ndu ka mbakada ba, u ka nyasa mbakadaha ni u kuru yo, ki ye berewe tipa ka roga rani. U nika ye ni tiko, gbia nika ye ni tiko. Ko ima pehe re. mbakada Ba niinsi, ko ka ye. Gu raka nga nyenye raka re, anga tata pa nga ni te. Si du Yesu ambakada ba tini, tipa gbanga regbo. Ani nabi nga gbanga regbo du furani, ono fu Mbori si nga gbanga regbo te. Yesu nika ye ka roga gako aboro, anga ani nika kpi ko ka ndu fuo ko koyo te. Ziazia Kekeapai apenga pa gure te. Rogo Batungusipai ribua 9, si naya we, bambiko agu yo du ni unga yo, i inihe ya, i akpi akpi. Ono kpikpi aboro ainongo pai te. Kura mosoro du nga fuyo a te, bambiko tingida pa yo ima go ti aboro. Amin. Amina. Batungusipai ima bi gi pai re bakuru yo nga, agu rani naraka raka ani inihe nga ani akpi akpi, ani naberã tipa gi apai re, ani ima ino pa gi pai re wenengai. Ani ka fili afili. Ono gu boro naima kpi ni inongo pai berewe te. Wo Ziazia Kekeapai apehe. Pa ho nga boro nga gu ni naima kpi ni, ni ndu ku ngbangbaturũ yo te. I yo here we, kura mosoro du nga ho fuyo a te, kpikpi yo re. Mosoro nga gine, mosoro nga guhe naundo boro, guhe naundo boro ti uru, watadu zegino. Wa ni ko naundo boro. Si ti pa akpikpi yo te. Si ti pa aunga yo. Opo naundo boro, wa riahe, wa mbirahe, wa uru wege, ha? Abakurase, agu apai re dunduko. Si berewe fu akpikpi yo te. Kina rani nga rakaraka aboro du si tipa rani. Na ho ani naya ni we, ako atoro abuba, ako atoro atita. Na agi apai si nape re, ya mo atoro atita rani i yo tini te, ani, mi gi pai re gia gbe. Ngbarani ani pekehe. Aboro na tungusa pa tungusa ni ki ya atoro agumerani. I na zereda ku rogo gaani ringara. Watadu ka pai mangi furani aki ya we atoro agumerani du na i nani. Boro rengo du nga gi pai re. We ni na bakinde mo na voto wiri bakinde tooni ki zogo ku rogo pasio. Zumo ko yo ri gu ni nga ga atoro. Nga ma bungiro ago nga tiyo te. I gayo gure, i hia nga wiri gua ango gu na rihe. Watadu gu na du ani nadia ahalawa, ani nadia amamanya, ki ndu nani kurii amuro yo, ku kukusuko ho yo, nga gayo du. Ani ki ye ni bari ki pa nga ti ho te aki ya we i ima rita. Boro rengo du nga gi pai re. Ani ka bingo dunguhe rogo apai nga gu ni mbatayo. Rogo Atambuahe 115 versi nga 17. Naya, kangba aboro natambuanga Yekova na aguyo nazora ku ba onga yo te. Amin, amina. Ya kangba aboro, i atambuanga Yekova te. Watadu agu ahe dunduko ka si nya nya gbiro nazora ku rogo ba onga. Ba onga nga gine? Muro yo. Ko wo du he rogo original translation. Wa boro nazoro kundugo ku muro yo. The world of silence. I atambuanga Mbori te. Ana ya si ni we agu ani aboro nga gu yo ndu re, i na iriso Mbori wenengai, yo na Mbori yo rogo wene ba ani du rombugo. Si re si nga akangba aboro, i atambuanga Mbori te. I airiso nga Mbori te. I afunga taarimo fu Mbori te. I amanga nga gu pai nga gu naye na ngbarago fu Mbori te. He ho i amanga te. Rogo Batungusipai 12, verse 6. Naya mvutu ki karaga tihe ku sende yo. Wa si ani du. Toro ki ga koyo du Mbori ni nafu boro. Watadu nafu he. Gu kura translation ya. Ani bi he re nga, Ziazia Kekeapai naya we, mvutu, nga kangba boro, mvutu ki karaga tihe ku sende yo. Anga ngbangbaturũ yo si andu ku ni te, si nakaraga tiru ku sende yo. Wa si ani du. Ani adu mbata fu kusi rani sende yo. Ani adu nga ngbangbaturũ yo te. Ana du nga ti ni te. Ana du nga mvutu. Gu toro nga ga Mbori ko afuhe furani. Ko aonga onga ku ho Adamu yo. Fu ku meko rogo sende. Ko ki ni sa tiko ni rakiraki boro. Gu onga nga ga Mbori, watadu gu toro nga ga Mbori ko afuhe ku ho ko yo. Mbori nafu onga ku ho, Mbori yo ku ho Adamu yo. Ko ki ni sa tiko ni rakiraki boro. Gu ome re, gu toro re. Mi nika ya gu wege re. Si du na sa boro ni du ni rakiraki ni. Ho ti akura ni, anga he nga toro du na ndu ka ndu kura rago kia ka i bi rani berewe ku sende no te. Mbori toro du, yo ti adu ni mbata, ana du nga yo te, ana du te. Ti na karaga tiru na fu gu boro nafuhe nga Mbori. Mbori du nafu ome ko furani. Nafu bete ko furani, tipa ani raki, ti ana raka ti ni. Rogo Daniere 12, verse 2. Dungu agu yo nakpiki ku mvutu sende yo azinga berewe. Agu yo sa nyenye unga, agu yo sa nyenye wasiro. Ani ka bihe are awirinami nga Ziazia Kekeapai ima fura tipa pa zinga be kpio. Ka dungu agu yo naraka mvutu sende yo, muro yo, watadu ti sende yo. Zinga be kpio nika du adu. Ono azinga be kpio nika du ue. Bambataha nga zinga be kpio nga ga nyenye unga, na gu ue nga zinga be kpio nga ga nyenye wasiro nga kpio, nyenye kpio. Kpio awirinami nga raka te. Wa ya ni boro kpi, ni gu pa nga ni ima zanga raka. Anga si na baha dunduko nga bangisa he te. Were nga nanga he te nga bakiti ngbanga. I ya ni we boro kpi ni du kindi ni kina unga ni, wa ko apehe atiyo, atiyo Adene yo. Nga oni akpingo te. Zire na ngiaha. Na ko ape kindi ku turani yo areme. Nga boro ni kpi ana ya we ni kindi ngbangbaturũ yo naraka kindi. Bakere zire du nga gu Satana apehe ku turani yo. Ani kini degi turani kuti ni, zanga ka wisigo sangba Mbori wenengai, ka ino rengo pai ti zire pai. Agbegbere atoro na ome tiyo, ka i na kpia akpikpi yo. Ani wa kindi ku mbatayo. Aya, agbi atoro ana pe payo re nga gu yo na ti ngbangbaturũ yo. Gayo nanga he, ti ni bedi he. I ima ino ka mbakada pai, mbiko i raki mbata furani, i na ome tiyo. Mbiko Ziazia Kekeapai ima pe nga boro, Mbori ambakadi ni na wiri umba pati ni ti amaraika. Ni na wiri ome ni tooni, sisi ti ga maraika. Maraika na ome yo, sisi gaani, nga wiri aboro. I ima ino ka nanga rani. Ono ani ainongo ka nanga yo te, mbiko gaani ome asisanga gayo te. Kpia gu boro re ni nzunzu he i na ni furani ku rogo berã rani, taro rogo musumo, taro rogo gu yugopai, yugu ti nga gu ani abihe i na ni furani. Ti nzunzu. Ti woro fugo ni na wiro kina ga boro du re teketeke. Dungu aboro na kido kini berẽ ya gayo aboro rogo ngbarago nga ga ngbangbaturũ kini ndu wene sunge yo. A ti ka wari tie, i na daga tuyo sa gu nanga he nga ga bakiti ngbanga. Ka ruga tise adunga, awirinami, ka ruga tise adunga kuti rurupai na gbegberẽ pai ya, sidu ani ka kpi ko zanga mbakada tise. Gere nga gu ani abihe nga si na tunusa rani kusayo ti Ziazia Kekeapai. Si na sa rani ani du na kina rimo Mbori rirani, ono gaani mangaapai ki du kia. Ani mbu rani nga Kristiano, ono gaani mangaapai kia. Tungusa pa atoro wa pambori, ani agiaha gbe dedede. Ani bingo ho rogo 2 aKorindo 11:13 kuti ira. Bambiko ngbatunga agi aboro re nga zire amokedi, nga aira biriki amangi sunge, na mbakadi tiyo ni ga Kristo amokedi. Adadu, agu aboro na mbakadi tiyo ni ga Kristo amokedi yo nga azire amokedi. Mbiko anga Kristo na mbakadi yo te, i mbakadi tiyo ambakada. Ogayo mangimangi apai, i na kido na kuti tiyo, anga kuti Mbori ya. Gu boro na kido kuti Mbori na dia sangba Mbori ku gume kini mangi sunge na ni. Anga nga sino aboro ya. Anga gu sino ani asono ku rogoyo ya. Anga iriwo pa nga ha te. Mbiko kina Satana a na mbakadi tiko ni maraika imarago. Ani bihe re nga agu iriwo pa azire amokedi apeka ha furani. Ri ara tare yo re. Anga iriwo pa nga ni te. Mbiko zire du. Boro kpi ni ndu ku ngbaturũ yo, ni ni bi rani aru ku sende no. Zire apai du. Iriwo pa nga ni te. Mbiko iriwo pa nga ni te. Satana ni tiko ya ko na manga, ko na mbakada tiko wa maraika imarago. Ziazia Kekeapai ima pehe, ko na mbakada tiko wa maraika imarago. Maraika imarago nga gini guni? Nga ga Mbori maraika na kidi ni. Ko na kida yo. Satana na manga gako amaraika, ko na manga kina bangisa pai re. Ka nanga he. Anga bakere pai tie, ka gako amoyambu mbakadi tiyo a ni amoyambu rurupai, digido yo nika rengba na gayo apai. Amen. Amina. Bakere pa nga ni te, iriwo pa nga ni nga i amangaha te, ka i vura ka tungusa agi apai re furani wene turani yo. I ki sa rani nga, ani bi re nga gaani aboro na kpikire, ya woro rogo wene ba, a kini kido ko kuti gi pai re, anga bakere pa nga ni te, iriwo pa nga ni te, wene pa nga ni te. Ziazia Kekeapai ima pe re nga digido yo nika rengba na gayo apai. Ni bi pa nga mosoro kono i ka fu fu agu aboro na manga agi apai re. Na idanga ka tungusa pa Mbori ni iraira ha fu boro te. Na mi aidanga a ka gia iraira pa Mbori ngba boro ti nangi re mi ingi ti gu gene nga ga Mbori te. Ani bingo pa soroka, yawa na dakpa. Ani ima ino nga soroka na yawa na dakpa rogo sino Azande ya. Agu rani naima tona ni raki mbata, naima manga dungu agarã awere, ani ima ino agu ahe nga i ayamba nga soroka na yawa na dakpa. Na agu rani nasono awere ku gbata yo, i inongo nzunzu gini pai nga gi pai re ya. Ani ka bi nga gu ome du rogo agi amangapai re naye be Satana, be Bakitingbanga, rogo soroka, yawa na dakpa. Aboro kpinyemu agi apai re mbiko i nangi yo ananga. Na gu nga atoro na peka wiri abete arengo. Si nasa rani ani dia he ku gume wa ka i ya Ziazia Kekeapai du. Ono ani nasa Kristo kusayo na ga Mbori ruru gene, ani nadia agi apai re ni ku gume. Gu vura Satana atona ha kuti Mbori ngbangbaturũ yo, si nandu sunge sende no kindi tipa agarã awere wa 6000. Rikopai du. Rikopai du namanga. Gi rago gi, bangirani ka ani bingo ya. Mbori azonga bangirani ani bi agi apai namanga nga ga nangahe, nga ga Bakitingbanga te re. Ono ko fu wiri abani furani rogo sangba ko yo, tipa ani ini apai namanga. Ani bingo ho rogo Pa Fu Rugute ni Ue he 18, ha versi 9 kuti 14. Ho ka oni da ni ku rogo gu ringara Yekova gaoni Mbori ka fu he fu roni, oni awirikanga ka manga pai fuo gu kere gbegberẽ sino nga ga agu ariko aboro re te. Anga boro sa ka du dagba roni ka ida ka fu wirini ni susi rogo we wa motumo nga kumba watadu dee te. Na guni nara fungua, na guni namanga pa soroka na ado avure, watadu na ado avure, na abinza. Na abazi aboro ni du ri a, na asana sangba atoro, na airamangu, na agumba sangba atoro, na aguyo nagbata pai be aguyo nakpi a te. Amin, amina. Ani bihe re nga, Mbori aidanga ha fu gako aboro ho yo i rimo ni ku rogo gu ringara nga Kanaan, ko asiaha tipa i ndu ku rogo yo. I manga fuo sino aboro te. Ko ima ino nga sino aboro re ka turuso yo turuso tiko. Awirinami, i pa re, i mbu ya ni kekehe, anyanga tipa kina awiri aIsaraere ya. Tipa rani dunduko, nga agu rani naida ka raka nyenye raka, tipa ani wiriki pai rogo yo mbiko wa du ni keke rogo aRomo, nga agu apai i a keke dunduko, i a kehe tipa pa rani. Tipa gaani idapase sono, wa ka ani du ho, wa ka ani ru ho ka du na rani riiberani, wa ka ani ru ho ka du na idapase, na maa bangirise, nga hope tirani. Iyo, hene we, ka i ndu ku rogo gu ringara re, ka i ndu ka bi agu aboro na fu awiri yo ni amotumo, ka yera goro yo fu gayo ambori. I ki mangi kina wo ya. Gu kura yo nasana ado avure, abinza, aira soroka, amangi ngua, Agi aboro, agu aboro nasana atoro, agu nasana kangba aboro. Agi apai re, ka si du nga rogo raka rani nga Azande ya. Awiri Mbori, mi bi pa nga Azande nga awiri Mbori, bambiko ani nga baya aboro, ani nga wa kina Yesu. Awiri Yesu, bambiko Yesu ni tiko nga bakindo zereda, Prince of Peace. Yo, agu aboro ni na zereda. Yo nga awiri Mbori, wa du rogo Matayo 5, nga versi 9. Yo nga awiri Mbori. Azande kina wo. Ka si du nga ani nga Azande, ani nga baya aboro, agbanga gbua rogo aboro ya, nga agu aboro na ka raka na aboro rogo pa zereda. Si du pa nga ani ini pa Mbori aino wenengai. Tipa wa ka ani ru ho ka bata. Ka si nga ani mangi fuo sino aboro, ani abatanga te. I ima pehe re. Gu sino aboro nga gu ani araka dagbayo areme. Ti kina ani ima ino ho wenengai, pa abinza, pa ado avure, pa amangi ngua, agi apai re sana sana ngba atoro. Anga tuturu pa nga ni te. Anga kina Israel si amanga ni te, si namanga na boro dagba ni were nzunzu. Ka boro si nga ka ngu he te. Pa Satana du. Wo du aboro naraka ti gu regbo nangia ga Israel. Namanga manga areme ti gaani aregbo. Sogote, so avura, imo aboro, sogo aboro. He? Kere apai. Ani nakusi aboro te ka ani sogo nga yo te. Ka i vura gbe na bangirani wa vuru. Ka i vura biro, ka i vura sona, ka i vura guro, ka i vura manga wa. Ani ima ino nga ani naraka, ani ka raka ni kumbatayo kindi ho, inga pa ani ka guruso raka aboro kini gbirisi pa raka aboro ni dungu ha kindi. Sidu, ka ani du na gu ngbaduse nga ga i naya wa rogo Pazande, hiniya. Nga mo nabi boro mo ki ya ako, ka gu pai re mo ingo funi te, miskin. Ya miskin. Wo du ka ani du. Ani nga ka i kpi aboro ya. Ka sino rani du nga sino kura aboro ya. Sino Azande nga wene sino aboro. Rogo 2 Abakindo 21 versi 6. Ani ki bihe nga ko nga Manase. Ko mangi wiri ko, ko susi rogo we. Kini mangi angua na asoroka, kini sana agumba sangba atoro na abinza, ko mangi gbigbita